Siang dan selamat siang. Ya. Ya, selamat siang, saudara-saudara. Hari ini kami kedatangan salah satu tamu terhormat. Dia adalah seorang komedian dari Samarbu, ya, dari Samarbu. Dan kita panggil bersama, ini dia, Pace Ompe. Oke, oke. Ada sebuah mop satu, ada mop. Ya. Masih ada satu tapi ini ada anak dan dua. Ya. Kita ke laut mancing, begini dia bilang begini, "Cucu, saya lupa nelon di rumah. Ko pergi bawa dulu." "Nah, pergi bawa dulu, tete." "Nanti tete pakai papan berlabuh tunggu, baru ko pergi sudah." Sudah. Tete su pergi. Ya, cucu su pergi. Dia pergi ke sana, terus tiba di pantai. Dia ke sana, langsung dia lihat teman-teman main kelereng. Sudah, dong main-main sampe sudah sore. Pas nene jalan ke laut, "Cucu, baru tete di?" Dia ke laut, tete merayap di pantai, kira, nanti tete bilang, "Aku tunggu sampe tiga malam dulu, baru kau datang." Oke, oke, oke. Sekian dan terima kasih. Waktu kami berikan kepada, bukan saya. Ah, kau juga harus maju. Saya kan pembawa acara. Iya, tapi ko kemarin harus nyanyi lagi kasih lagu, sebuah lagu untuk mengantarkan ini kemarin. Ya. Kembali lagi dengan saya, Mister Tukang Tipu. Kamu coba jawab. Kamu jalan ke sana kah ke sini? Ke sini, ke sana. Salah, kamu. Bela, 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 masuk. Ya, masuk. Ya. Cepat cerita, ini ada satu pemop lagi. Dia juga dari Satorin. Dan inilah dia, kita tanyakan bersama Ompe. Cepat aja deh. Oke, kami berlanjut lagi dengan mop. Tidak tahu. Ada sebuah anak dan cucu. Anak deng bapak dong dua, tapi dong dua ke hutan. Tapi memang saat itu memang tentara-tentara dong perang. Pas dia masak keladi. Baru su dia dengar bom, senapan su bunyi-bunyi, baru belanga dia masak keladi itu su mendidih sekali, baru keladi su masak sekali. Iya, tadi kan peluru su bunyi-bunyi, bunyi masa. Pas turun mau lari jauh sekali. Bilang mau lari, tapi belanga ini. Keladi su masak, baru lari makan akang, terpaksa pegang. Panas, baru pegang satu, baru lempar sana, pas sekali di belakang sini, di bawah belakang sini, ayo, ayo, lawan ini. Dia sini stop begini, dan, "Tuhan Yesus, belum pernah saya rasa peluru panas begini." Oke, sekian. Cucu, kami pulang. Ulangi, masuk, masuk, masuk. Anak dan cucu. Oke, kami kembali lagi di RTT darurat. Ada sebuah mop satu, dia bernama Mop. Tapi Oke, stop. Kami lanjut dengan sesuatu cerita. Suatu cerita, Pak. Suatu cerita. Ya, suatu cerita ini cerita. Cerita mengenai seseorang gadis yang tercantik. Ini sudah nih. Ini ada box satu. Tapi ada mok dan termos dan gelas dan piring. Semua di dalam itu ada air putih, ada kopi, dan ada gula, dan nasi, kopi, dan lain-lain. Tuhan. Ini ada Woi, pesannya yang ini uang. Ya, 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 ya. Ya. Oke, cukup sekian. Oke. Oke. Apa? Oke. Dokter. Dokter, batalkan di situ. Ada lagunya dan keduanya.